ไอ้ยะ วันนี้มาพบกับผม บังหมีไม้เดียวครับผมนะ กาวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวคู่เอก คู่ 1 กิโล 2 ขีด ที่ชนกันวันที่ 25 ตุลา ชนกันที่สนามทรายขาวมาฝากกันครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ว่าน่าแลน่าติดตามมากๆ ครับ ตัวดีฟอร์มสดกันทั้งคู่ ระหว่างเด็กนายกับไอ้น้อง ใครรักเด็กนายกด 1 ใครรักไอ้น้องกด 2 มาทีครับ กาสำหรับตอนนี้ใครอีเล่นวัวล่วงหน้า เข้ากลุ่มบังหมีไม้เดียว VIP ตอนนี้กา เปิดล่วงหน้าให้ใช้กันก่อนแล้วยาวๆ นะครับ เปิดมาเบียดๆ เลย เปิดสดเปิดตี้ เปิดไว้บังได้กามได้ แทงกินสองข้างบายๆ มีถ่ายทอดสดให้แล ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่อง หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม กาเราไปฟังประวัติการชนแบบคร่าวๆ กันครับ กาตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอซ้ายมือนี้ชื่อว่าโหนดงามอัศวินสิงห์ลาทรัพย์ หรือว่าเด็กนาย ตัวนี้กาตัวดีฟอร์มสดเลยครับ ชนมาแล้วหนสองหนไร้พ่าย ล่าสุดชนะลูกแก้ว ที่นี่ที่ทรายขาว เด็กนายตัวนี้ ชนประเภทชนครบเครื่องเลยครับ ไปหน้ามาหลัง แคว้นคอวัว ทิ่มหน้า คุมคอ เดินแคว้นได้ ปางแข็งแรง กอดซ้ายกอดขวาเหนียวแน่นเหนียวหนึบ เหลี่ยมมัดฟัดต่อ ทุบต่อคางหนัก ชนละเอียด มีน้ำใจ แหลงได้ว่าครบเครื่องเลยครับ กาตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ มีโลโก้ให้ใช้ บังได้เอาตัวได้ มีถ่ายทอดสดให้แล ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่อง หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม แล้วว่าเรื่องข้อมูลนี่ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนามเลย ท่าน ไม่ต้องปล้ำไม่ต้องหา เดี๋ยวผมหามาเอง ที่ผมชัดเจนแน่นอน กาเราไปแลกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอขวามือนี้ชื่อว่าดุกด้างทองลายปั้นพยัคฆ์ เพชรมาดิน หรือว่าไอ้น้อง ตัวนี้กาฟอร์มสดสุดๆ ชนมาแล้วสองสามหนไร้พ่าย ล่าสุดชนะเพชรลันตุง ที่นี่ที่ทรายขาว ไอ้น้องตัวนี้ชน ประเภทเรื่อยๆ เย็นๆ เดินตื๊อ เขาแข็งแรง พาวัวสูงๆ เดินถึงเนื้อถึงตัวเลยครับ ล็อกคอล็อกเขาเหนียวๆ เลี้ยวมัดฟัดต่อ เหนียวแน่น ขึ้นแคว้นขึ้นคุมสวยๆ หาคางดี ต่อคางหนัก มีก๊อกหนึ่งก๊อกสอง ปอดใหญ่ใจหมา บังหมีรับประกันเลยว่าคู่นี้แลกกันถึงลิ้นแน่นอน กาสำหรับลูกพี่ นายหัว เถ้าแก่ สมาชิกคนไหนอยากแลถ่ายทอดสดฟรี เข้ากลุ่มบังหมีไม้เดียว VIP ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่อง หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม